Ba he mâu gĭt, ba lah kan, ba jêng kuăl mâu gĭt ôh, jêng lah geh nau. Jêng he gơnh tâm bơh nkoch, tâm group nê, gay ma gĭt tâm kơl nau mbơh sơm. Jêng lah ueh ma Kôranh Brah. Nê đŏng gâp ntop nê, gâp tĭng bơh nau gum kan nê. Mbah ma ngih Brah nê. Mbah ma phung ndjôt kan ngih Brah. Mray bang nê đŏng. Tổng kết ta gum đŏng gay ma njuăl ma Tổng Liên Hội. Gay ma ri report lĕ njuăl kan tâm năm aơ. Gâp mĭn lah, nê gŭ ndrel ma blau kan dja nê. Gâp mhe gâp njuăl email ma gŭ ma tây gay ma uănh đŏng program ma aơ gay. He, di lôch dja nê gay ma gĭt bu gum kan nê ta lơ đŏng. Lah he ma gum bơh nkoch tâm nau kan nê, mâu gĭt đŏng gum nau dăp. Tâm nau kan, dja sa jêh lơ ri. Lah ueh ma Kôranh Brah đŏng, mâu ma he uănh nau Brah Ndu ngơi nti jên. Gâp mĭn lah, tâm năm aơ, tâm bar pe pơh tâm năm he aơ, he saơ nau geh tât. Nau jŏk jêng, nau săk ăp ntil. Biă he đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Khă ta lah ăp ntil nau geh tât nây, jêh ri gâp nây mĭn nê nơh, đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Mĭn ma may săk gâp mĭn lah. Ăp ngăn yơh jêng. He ma tâm Kôranh Brah. He rêh ta neh ntu aơ đŏng, khă ta lah 100 năm, ăt knŏng lah ƀât lât dơm. Khă ta lah 120 năm, ăt knŏng ƀât lât đŏng. Mâu lĕ he gay ma joi nau rêh n'ho ro, mâu geh ôh ta neh ntu aơ. Lĕ rngôch n'gor bri, lam neh ntu, lĕ neh ntu, mâu geh gay ma geh nau rêh n'ho ro. Jêh nar aơ nơh, he geh măt ndrel, nti ndrel nau Brah Ndu ngơi. Tâm ndrô sơ̆ nau Brah Ndu ngơi, tâm nau Yuăn. Nê geh ndrô sơ̆ nau Yuăn. Ba tâm ndrô sơ̆ nê Phục truyền luật lệ ký. Nau Bunong he jêng nơm bu Nau vay kah tay. Gâp mâu geh lơi ôh jêng Nau vay kah tay. Tâm nau Yuăn nê jêng lăm Phục truyền luật lệ ký. Tơ lah nê uănh ta nây, saơ jêh ri răk, mâu lah nau blang ơm, mâu lah nau blang he. Gâp dăn răk ta aơ, hŏ dơm jêh ta kalơ nây, nau Brah Ndu ngơi aơ đŏng jêng kah ndrôl, kah nti, nau Brah Ndu ngơi aơ đŏng jêng nơm bu ntĭm trong ăn he geh nau rêh ueh. Ngăn đŏng ya, lah ma mâu geh nau Brah Ndu ngơi, gâp dâk ta aơ jêng dơm dam đŏng. Bi ma nau gâp ngơi nê gâp mĭn lah mâu khư ma oh nô iăt, jêh ri oh nô sŏk dơn. Nau gâp ngơi geh tât, hăn uănh aơ, jêh ri bu saơ gâp. Geh tât nau gâp ngơi nê jru, geh tât nau gâp ngơi nê sôt nuih, geh tât nau gâp ngơi nê tha lir, geh tât nau gâp ngơi nê ưt ma nchŏng. Oh nô bar dih nê saơ gâp. Ya nau Brah Ndu ngơi gâp knŏng ntah bơh. Lĕ rngôch he, dăn he uănh ndrel tâm bu sôt nê. Gâp dăn răk. Nê jêng du n'gor Yêhôva Brah Ndu khân may mât rngai, măt Yêhôva Brah Ndu uănh ten păng ƀaƀơ bơh bôk năm tât lôch năm. Pô ri, tơ lah khân may srôih tông nau gâp ntăm ăn ma khân may nar aơ, lĕ nuih n'hâm, lĕ nau mĭn yơk rŏng ma Yêhôva Brah Ndu khân may, jêh ri pah kan ma Păng. Jêh ri gâp mra ăn dak mih di yan, jêh ri dak mih bôk rah ăn ma n'gor khân may. Khân may dơi rƀŭn piăng phe, dak ndrănh, jêh ri dak ngi ma khân may. Gâp mra ăn đŏng lŏ sre khân may chăt hon pih gâp prăp ăn ma mpô mpa rong khân may. Khân may mra sông sa jêh ri dơi hơm. Tâm trưng đŏng, ăn khân may srôih gŭ njrăng, klach lah nuih n'hâm khân may tŭp tâm nau ndơm, chalơi Brah Ndu jêh ri pah kan ma brah êng, yơk mbah ta năp khân păng. Klach lah nau ji nuih Brah Yêhôva hao nuih ma khân may. Jêh ri păng nchăng lĕ mpông trôk tât mâu geh dak mih ôh, jêh ri neh mâu ăn play đŏng. Pô ri khân may mra khĭt roh tâm n'gor ueh aơ, jêng n'gor Brah Yêhôva ăn ma khân may. Dăn he uănh trong tơm tâm dâng nây, jêh ri he dâk ndrel yơk nau Brah Ndu ngơi. Gâp răk lor tâm trong 12 Nau vay kah tay, tâm rô sât nau Brah Ndu ngơi Yuăn, Phục truyền luật lệ ký, i nkô̆ 11 trong 12 lah kra. Nây jêng du n'gor Yêhôva Brah Ndu khân may mât tâm ngai. Măt Yêhôva Brah Ndu uănh teng păng ƀaƀơ, bơh bôk năm tât lôch năm. Răk ndrel năm pai til nau ngơi, nguay, bar. Nây jêng du n'gor Yêhôva Brah Ndu. Yêhôva Brah Ndu uănh teng păng ƀaƀơ, bơh bôk năm tât lôch năm. Nau vay ri, nau vay kŭch. Răk năm nây đŏng. Răk nau Yuăn đŏng, tây ndrel. Amen. Hơ tu ai nhăm măt đŏng tu bu song. Nhhơr ma Brah Ndu nau ngơi rêh. Nhhơr ma Brah Ndu nau ngơi khlay. Nhhơr ma Brah Ndu đŏng nau ngơi aơ siăm ma huêng mpôl phung kon. Tâm mông aơ đŏng mpôl phung kon văch ndrel, jêh ri văch kăp iăt nau khlay Kôranh Brah. Sâm nti, jêh ri sâm pơk bôk tôr, măt nau mĭn, nuih n'hâm, bôk rngok hên, ăn dơi gĭt rbăng, ndjôt prăp, jêh ri sŏk dơn ơ Kôranh Brah. Lah nôh nau May ngơi geh nau tâm rdâng tâm mpôl phung kon. Lah ăn hên sŏk dơn ma nau maak. Lah nôh hên sŏk nau May ngơi jêng nâm bu guă khan tâm hên. Ăn hên geh nau May ngơi jêh ri blau nkra nuih n'hâm. Mông aơ, ơ Kôranh Brah, sâm kơl kon ntil mblang rah vah. Gay ma pă, ma oh nô kônh va dơi gĭt rbăng, ndjôt prăp, jêh ri gay ma rêh jêng hên kloh ueh ta năp Brah Ndu. Nau May ngơi jêng ndơ ueh, ăn nau rêh jêng hên di ƀai nau Kôranh Brah ŭch. Khlay ngăn ngên Kôranh Brah. Hên dơi iăt nau May ngơi ôi aơ. Mbơh sơm, jêh lĕ n'hâm, ma Kon khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh yơk ma Kôranh Brah, tât bar ti i ntŭk ƀon lan păng gŭ, i bri dak păng gŭ, i jâng khân păng chuăt, jêh ri mah kan khân păng ƀư. Jêh ri yơh he saơ nau Kôranh Brah lah ta. Nây jêng du n'gor Yêhôva Brah Ndu khân may mât rngai. Măt Brah Ndu, Yêhôva Brah Ndu, uănh treng păng ƀaƀơ, bơh bôk năm tât lôch năm. Nau Kôranh Brah chiă uănh ƀon lan Israel mâu knŏng du khay, mâu knŏng du năm, mâu knŏng du nar dơm ôh. Kôranh Brah mât ƀon lan Israel mâm ƀư? Păng treng uănh phung păng nâm phung ƀaƀơ, tă bơh bôk năm tât lôch năm. Nau tâm ban đŏng Kôranh Brah mât ƀon lan phung chroh ngih Brah he nar aơ ôi aơ, ơ nô oh nô. Kôranh Brah mât mpôl phung he tâm du năm May ngơi. Khă tơlah năm nây mâm nau tât tâm he. Khă tơlah năm nây mâm nau geh tâm he. Khă tơlah năm nây mâm nau jêng tâm he. Tơlah mâu geh măt Kôranh Brah chiă uănh, nteng uănh rnăk sa, ur sai, oh kon, gâp mĭn lah he mâu geh đăp mpăn ôh. Maak hŏ ngăn ngên Kôranh Brah chiă uănh. Maak ngăn ngên Kôranh Brah mât mơh. Maak hŏ ngăn ngên Kôranh Brah king gang, lĕ rngôch phung he jêng ruh, lĕ rngôch phung he jêng mbơ̆, lĕ rngôch phung he jêng ŏk, jêng mon. Kôranh Brah chiă uănh. Kôranh Brah mât mơh. Ntŭk hăn mah kan he ƀư, Kôranh Brah chiă uănh he. Maak đŏng, tơlah geh Kôranh Brah chiă uănh he, mâu lah mâu? Maak. Maak nây. Ƀon lan Israel tâm ban đŏng, dôl khân păng gŭ rêh tâm ndrêch rdah 40 năm. Ta ntŭk i nây yơh jêng khân păng, ăn ƀon lan Israel yơk mbah ma Kôranh Brah. Tơlah mâu geh Kôranh Brah chiă uănh mât mơh tâm 40 năm nây, pơman ao gay ma he lah rgâl? Tâm 40 năm ao mâu blau sat, jep ntrŭp mâu blau sat. Ndơ sông sa knŏng dâk bĭch, Kôranh Brah đă ơm ôi, jêh ri dâk, mâp đă dâk. Hăn ơm ôi, djôt krôh bu he, dônh piăng mana. Mbu nau mrvưt, mbu nau mray, mâm ƀư piăng mana nây hôm e đŏng lah mâu? Knŏng Kôranh Brah đă ơm ôi, djôt ri khân may hŏ, djôt krôh khân may hŏ, djôt sa tâm di, mphung inh roi, djôt âk krôh, djôt âk ri, dônh âk jêh ri prăp tâm jay, mâm ƀư hôm e đŏng lah mâu? Hrăp djôt âk ma hre, jao hŏ dônh ôi nây. Kôranh Brah mâu knŏng mâu đă khân păng dônh âk, ƀiă dônh tâm di may sa, ƀiă sa may hŏ. Bi mphung inh roi nây. Dônh nây gay ma sa ôi ta mâu hôm, hôm di. Lĕ piăng mana nây păng roh păng rê. Jêh ri Kôranh Brah ăn phung ƀon lan Israel păng ăp ôi dâk. Ăp ôi dâk, gay ma geh, mbu nâm mâu dâk, tât pe nar, mâm ƀư piăng mana nây? Lêch. Lêch. Nau tâm tât nau rêh jêng mpôl phung chroh tâm Kôranh Brah ta ri đŏng. He nar knŏng lăng. He lah păng, gâp păng geh ƀŭn na, sĭt ƀŭn khai, tât bu khai êng. Jêh may sa tâm êp, nhêt sa tâm êp êng, nar ba ri mâu ri ôh si. Mâu khai mhe đŏng. Mông aơ ăn ro nau hăn têng jêl. Năm mhe mâm ƀư? He lah hăn sông bi rah nê. Năm mhe. Năm mhe. Năm mhe. Lah tât tê kê ma geh tâm video che rên đi đó, khổ, lah đây. Năm mhe, nau rêh mhe tâm. Khlay ngăn ngên ăn ro nau. Năm mhe, nâm bu nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Nau Yuăn lah năm mới, nếp sống mới trong Chúa. Ueh ngăn ngên, nau năm mhe, nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Nau he mra saơ. Năm mhe, nau rêh ơm tâm Kôranh Brah, mâm ƀư maak ôh lah rngot? Rngot, yorlah nau rêh ơm nê mâu maak ôh tâm Kôranh. Nau rêh ơm nê jêng bu ăn Kôranh Brah he rngot, ăn rnăk sa he rngot, ăn dŭn mpôl he rngot, ăn kônh va he rngot, ăn ur sai he rngot. Năm mhe, ăn he geh nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. He hăn năm dŭng. Năm mhe, ăn geh nau rêh mhe tâm Kôranh Brah.